K'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw, jarub' k'ahchikoj taq awach niwem chi riwach i loq' laj q'iij wili. Nqayeew taq suqkiil ak'ux chawunchelal. Eh je' wo', nqayeew rinimaal suqkiil kik'ux, jarub' k'ahchikoj kilom on k'ahchikoj kib'iram yu'naak ru'um noq k'ahchi' q'anik i pan tz'ib'b'iral o pan página Comunidad Lingüística Poqomchi'. Nqayeew taq suqkiil ak'ux chawunchelal, jarub' taq k'ahchikoj awilom on k'ahchi' taq awilom i loq' laj mayijinik k'ahchi' rik'uhtik, on k'ahchi' ritoq'ik chi riwach i loq' laj q'iij wili. Eh je' wo', nqapahqaaj taq rinimaal ato'b'il aweh, jarub' taq k'ahchikoj awilom chi re' taq i napuhtaj link o enlace reh chi k'ih taqe qas qachaaq' ne ki'okik pa riman chi riljiik loq' laj mayijinik naritoq'ik chi riwach i loq' laj q'iij wili. Je' aj re', nqak'alinej taq, nqayeew taq suqkiil ak'ux eh nqapahqaaj taq ato'b'il aweh chi ne wo' taq atz'ihmb'aaj pan comentario reh chi nqilow wach ayu' wo' hoj, ma' je' reh chi ne taq tikikoj pa riman re' loq' laj mayijinik toq'ik chi riwach i loq' laj q'iij wili. Muy buenos días a todos, saludos cordiales y bienvenidos por parte de la Comunidad Lingüística Poqomchi' de la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Les damos la cordial bienvenida en este inicio del sagrado Wayeb', que da inicio o dio inicio el día de hoy, B'elejeb' No'j. Bueno, je' aj re' taq tuut jaaw, naqaq'ahsam keh jumehq'iil taqe k'amal b'eeh, re' chik keh nakik'amik qab'eeh chi riwach loq' laj junk'aam wili. Je' aj re' naqokik taq pa ruman keh i jumehq'iil. K'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw, suqkiil k'uxliis aweh taq chuwach jumehq'iil wili. Tiyox keh taqe k'amol taq b'eeh re' tijinik ayu', re' profesor Osvaldo ch'iil ma' Ramón Morán, keh qapahqaaj ato'b'il taqe keh yu'naak kejeb' haab' naqach'ik'taam taqe chi riij, je' re' nqaaj ayu' chipaam qatinamiit, B'elejo', Pajuil, Esquipulas, ru'um na chi re' keh xi'okik chi representante municipal chipaam qamolaab', re' kamanik re're' reh jenaj chik kejeb' haab'. Ru'um aj re' yu'naak xkapewjik riij chi re' loq' laj Wayeb' naqachikab'. Chi je' re' Wayeb' q'iij natus taq k'isiin loq wach qeh pan junk'aam, re' jenaj haab' nkuxik wach ruuk' re' b'ehik rib'an loq' laj q'iij, chawil i na wulu' chi riyew i rinaach, ma' je', wilik wach wulu' nchalik, re' aj taqe re're' noq riraq riib', haj nch'ihkik wach chi narik'uyu'jik, je' nimjik wach maj chipaam qawii' hoj qatinamitaal qiib', hoj aj Poqomchi', loq' kiwii' taqe ju'jun chi b'ehik nka'n loq' laj q'iij, loq' nka'n b'ehik nka'n loq' laj poh, loq' laj ch'imiil, chi'nchel taqe pa' nimaal wilkeeb' wach yuuq' k'ixkaab' wach qasutiil chi'nchel. Wilik jenaj rik'achariik, ru'um aj re', ayu' re' aj re're' naqatoq'aaj rinimjik wach waqiib' q'iij naqab'anam wili yu'naak, re' raaj riq'orom jenaj chi haab' k'ahchi' rikuxik wach chipaam qawii' hoj qatinamitaal Poqomchi'. Entiyox aweh taq wilkaat taq ayu', pa' wach ku re' chik chi rik'amam cho ruhtz'uub', chi'an ku erikoj pan junk'aam maj ma' k'ih ta naqakojom chipaam re' chi qaq'aaq' ar maj ru'um chi wilkeeb' taqe toq k'ahaam ayu'. Ju'jun chi nawaal enqaq'or b'ihnaal, xkiyeew keh taqe jaaw, xqayeew keh hoj, enqaq'ahsaj keh hoj wo' chi qaju'junaal pa' nimaal xq'ahsjik taq awuhtz'um taq ar. Yu'naak aj re', awuuk' chik kahnoq taq pa' wach erik'am cho keh, ar chik enkahnik kuuk', enqaq'ahsaj pa rijumehq'iil, ma' je'? Suqkiil k'uxliis aweh taq, entiyox aweh taq, hat-taq k'amal qab'eeh, ha' ma' Juan, ha' ma' Hugo, ha' Esteban, Jerónimo, qatuut Porfiria, Maurilio, tuut, xk'ipon xa reh na' tuut, chakb'eeh niweh. Miriam, qatuut Miriam, hat-taq k'amal qab'eeh wilkaat taq ayu', ha' Esteban, qatuut Xema, aweh taq ruuk' ak'uliik taq. Aj ta naq wach irman jeno' rik'utaaj, re' hin pa rib'ihnaal molaab' Academia de Lenguas Mayas, yu'naak kejeb' haab' chi qajaaw suq ak'ux, naqehch'ilem taq qiib', jenab' wo' chik q'or xa nik' q'iij qa'n chik ro' qamayijinik ayu', xa q'or taqe nqaaj wo' chik ro' qamayijinik, naqaq'orom. Ayu' je' rikab' aj nqaq'or wilik mayijinik, til je' rikab' naqakamaneem wach hoj ruuk' i molaab' Poqomchi', chaq'or taqe narinaam naqab'anam chik jeno' qeh xa nik' hat-taq q'oreel. Jaaw, ayu' qoj wilik ayu' k'amal b'eeh reh ri qamolaab' reh taqe mayijinik wilik paam, re' pan kaxlan q'orik, Comisión de Espiritualidad, re' ha' ma' Juan, entiyox wajaaw, re're' qatesorero wo' pa junta directiva, y Juan yeh junk'aam oq ajumehq'iil ayu'. K'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw, k'amal qab'eeh, nqayeew suqkiil k'ux aweh taq. Yu'na i qajaaw No'j, suq ta naq qak'ux pan komonil. Yu'na re' chik qanimq'ij wach re' tikb'al q'iij, najtir q'iij qamaam qati't nakisib'em ki ha' naka'nam ab'ixik, nakisib'em chi peet, pa rikapeech nakichihim kixiim. Eh chiriij ru' naka'nam wach i kuht'uunik, nakiq'orem kikomoon, nakojoq tikool. Re' la' ru' sahchik chik pan qak'ux maj xa nqa'n chik pan memil, ma' nelik ta qab'iix, o resaj loq chikop, maj chaq ware' ma' nqak'am ta chik chinaah i kikapewb'al qamaam qati't, xa rikab' nkiq'or, k'ahchi' la' weex nachawix awixiim. Re' tuut, pues, natz'ajam wach rikaa', natz'ak'aab' taqe kamanb'al, je' wo' kaa' naq hoj kamanoom, ma' eta nqayok'aa' cho qasaroon pan piim. Yu'na re' k'ijolaq kikixik chik, nkikanaa' cho pan piim qasaroon. Re' wilik chik pech sahchik chik, ma' eta chik nooj kiraq. Entonces, re' hoj qihqaam pan qachiim qasaroon, qihqaam qamachee' ch'iil qawa', nqasib'ej, naqaq'oreem taqe komoon, naqatijem taqe, ma' poq' taq paam rab' kinaq', ma' kut pa taqe riij, k'o chipaam waxaqiib' q'iij, je' re' nq'oraa' reh. Je' re' ru' xooj chik i qano'jb'al, re' chik i no'jb'al taqe moos nqak'am, re' hoj xoj-ooj chik pa riij. Re' xa re' la' yu'na naqak'amam wach rib'ehel, i kayu' qamolaam Poqomchi', re're' i k'amal qeh qab'eeh pan taq chi'nchel awixb'al, re're' wo' chik kojol qano'jb'al wo' chik. Re' yu'na re' chik qaq'orom ho'oob', waqiib' q'iij, ho'oob' q'iij naqa'nam niminik pan taq yuuq' k'ixkaab', chi'nchel suut k'ahchi' cho niim. Re' wili pitoj chi'nchel, je' rikab' nqaq'or yu'na, xojchal pan niim eh ma' eta rib'an enooj chi qawolej tuut pan cocina, ma' eta nqawolej qaka'jaaw. Yu'na naqakanam ayu' chi'nchel wilik qak'ah ruuk' qaka'jaaw, naqapahqaaj reh Qajaaw, toq loq'oq ta naq qak'ux, ma' ta chik qojriwolej cho. Pero je' rikab' nqa'n, qoj-el ayu', qoj-ooj chik choqtanik pan taq b'eeh, ma' eta rik'ul, maj re' wili reh Qajaaw naqaq'orom. Entonces, yu'na re' nqaq'or yu'na, 0 Wayeb', nki, maj re' ar nkajlaj ruwa'ix, nkajlaj taqe qamaam qati't, lik pech nqalom pan tarjeta, peet ti Wayeb', nki taqe pan tarjeta, pero yu'na 0 Wayeb', maj re' re're'. Entonces, re're' chi qajlam, entonces, i ho'oob' q'iij naqa'nam pitoj wii', taq qak'em qakapew, taq qak'em raab', xa wo' qak'uxum iik, maj re're' riyooj pan qanaah, ma' eta chik neel cho qakapewb'al. Yu'na nki taqe qamaam qati't, joox wii', ha', talaq ha', o rix q'oor nkihqaaj, je' nka'n kustumanik. Chaj ware' maj qasaj qak'ux y qasaj qakapewb'al. Re' nib'ihnaal hin ma' Juan Morán Mus, ar wilkiin pan Academia de Lenguas Mayas chi riij Haaw Marik, hin ilkomoon Haaw Marik. Njala'ej taq aweh, nye'el suqkiil ak'ux taq. Yu'na hoj tusluj kooj, hoj ka'kab' reh kajtz'uuk yuuq', kajtz'uuk k'ixkaab', peet naqa'nam, naqatioxem taqe reh yuuq' k'ixkaab'. Jarub' taqe yuuq' k'ixkaab' wilkeeb' taq chaxilak taq, naq'orom taq rib'ihnaal, re're' naqaq'oreem taqe chi peet, naqakohlaaj taqe yuuq' k'ixkaab' chi'nchel, naqokiik naqaq'oreem taqe qamaam qati't reh xisutunik chik. Jarub' pa' maam ti't aweht'aal taq xisutunik chik, pan tokoom chik k'acharik wilkeeb', naqaq'oreem taqe. Chiriij chik ru' naqajlam juninaq chi ansil, juninaq chi nawaal nki taqe i kaxlan winaq, naqajlam juninaq chi q'iij, naqatoq'aab' ruuk' ajab'ees No'j. Maj re', entonces, natoh'oq No'j, naqakojom naj uhtz'ub'. Napohnoq Tijaax, naqakojom naj, ma' eta nqakoj chi'nchel, xa ju'jun ju'jun reh taq napohonik juninaq. Jale' taq aweh. Ruuk' ak'ux taq, napa'lajik wo' taq, ma' eta rib'an titz'uhnik taq, chaj ware' maj nkesaj ransil i quhtz'ub' reh qak'aat naqa'nam. Naqasam qapuneet, naqokiik chi tioxonik, jalanik reh Qajaaw. Tiox awajaaw. Naqaq'ahsam wach chi je i p'uhb'al reh qaq'orb'al wili keh taqe k'amol naah q'orik wili. Hat-tak maam, chaloq taq ayu', maam, chik taq, chaloq ayu'. Chik taq chawil, maam, chipam i loq'laj pahqanik nakab'anam. Wilik qati'kiil, wilik qak'axkiil, wilik chiriij qak'uun, chiriij qati'kiil, wilik riwa'riik pan qapaat, o wilik cho qak'uun chi najtir tinamit, hat-tak qatob'iil ayu' ru'um k'amiil, chi naah qapahqaaj reh loq'laj Dios, suut mayuun. Yuuq' k'ixkaab' qajab', yuuq' k'ixkaab' wilik. Enik'nimaal i qapaat qaye'aab' ha' qojik'ik chi rajlaal i q'iij. Napahqaaj reh loq'laj Qajaaw chi jo'q'ik oq'eej chipaam i loq'laj qak'achariik wach taq nichaaq'. Wilik ruk'awaal waakax, wilik ruch'ihch', wilik rumoto. Napahqaaj chi ma'xta ti', ma'xta k'axik pan pa' reh, maj ru'um yu'naak no'jb'al wach taqe ti' k'axik nk'ularik. Chi ruwii', chi rikorkiil, maj ma' napahqaaj ta chi reh Qajaaw. Nalok'aj je na tix qatiij, xa qa'ooj tij chiriij, qanaam ma' re' kiwik cho qak'uun, xa chik cho qak'uun ar. Nalok'aj chi jariik reh, nqakoq'aj chi ma'xta riwii', chi ma'xta rib'ehel, chi ma'xta rikorkilal, q'ooj je q'ooj. Chu'nchel was taq nichaaq' wilik riloq'il, chu'nchel wilik ruwii', jeno'q wach i ajaroon, qanaam qak'een, nkik'uxutaj, chu'nchel loq. Yu'naak, qojqalik ta chik. Wili pe naq jun yuwa'jel chi reh wilik cho rehtalil keh, wilik qatewul, ma' re' reh qatew, k'ahchi' riqajiik, ma' re' reh q'aay, k'ahchi' riqajiik, ntalik chi. Apach naqapahqaaj chi qakowil taq wach chaaq', re' suut naqab'anam, ayu', ayu' naqab'anam. Re' naqab'anam qatiij pan taq yuuq' eh naqaq'o'rem raam i taxaaj, raam ak'al, re' na re' vuelta naqab'anam, ayu', ayu', ayu'. Chawil taq, chawil taq, chi'nchel ma' wilik ta naq ayu' chi qojq'ooj. Re'ta chi qaq'anjiik, chi jo'oob' q'iij naqa'nam, naqachijim qiib', toro re' sutunik naqab'anam ayu'. Aweh taq, niwach i suut nb'anjik, ayu'. Porque re' qateew je' ayu' sutunik rib'an, re' loq'laj ha' je' ayu' sutunik rib'an. Chu'nchel i nooj, je' ak'al je' ayu' sutunik rib'an. Ru'um aj re', was taq nichaaq', qakoj taq qatijej taq q'iij, qakoj taq pa riman, nb'anjik, npahqaaj aweh taq naqatoq'aam, pa' ru'um qakamaj, naqelnik taq pan chalb'al loq'laj k'een. Are' naweh loq'laj haaw, qojb'al cho q'iij. Nk'alenej awuuk', nk'alenej aq'ab', mas xokab'ehsaj chiwach loq'laj tiij wili, loq'laj re're'no, loq'laj Chito. Are' aweh loq'laj q'usb'al cho q'iij. Are' aweh loq'laj, aweh loq'laj Ayu' wilkiin haaw, ayu' wilkiin b'aay, ayu' wilkiin taqk'een, wili taq awak'uun, wili taq awixq'uun, wili wo' taqe haaw kina'anik reh qamolaab' Poqomchi', ayu' wo' kikowil, ayu' wo' kaay xa rixq'aaw, chi teq je rooj kamanik, ki'ok wach kamanik. Re' re' xqatik, re' wili chi qapahqanik, re' wili chi qapitz'im, kuy taq awak'uun awixq'uun aj B'elejuuj, kuy taq awak'uun awixq'uun aj Pajwil Yuuq', aj Pajwil Kixkab', chayeew wo' kik'olil, chayeew wo' kitik, chayeew wo' kipupun, chayeew wo' kiwa', chayeew wo' kiha', chayeew wo' kiq'oor, chayeew wo' haaw, wili chi qapahqanik aweh, loq'laj numaam, loq'laj tijinel. K'aleen taq haaw, suq i k'uxliis taq aweh chawunchelaal, jarub' taq k'ahchi'kooj taq awilom chi ruwach i loq'laj wahq'eq wili, chi ruwach i loq'laj q'iij, yu'naak wilkooj 9 No'j chipaam i ajlam q'iij, ajlab'al q'iij Mayab'. Naak k'ahchi' rup'uhtiik, k'ahchi' rutohq'iik i loq'laj Wayeb' pan rusehtiq'ul i tinamit Poqomchi'. Je' rikab' nkiq'or taqe aj k'amal b'eeh, yu'naak wilkooj 0 Wayeb' nki taqe, maje' re' Wayeb' re' rukuxesb'al wach i haab' reh 365 días reh i ajlab'al q'iij Mayab' Haab'. Ruuk' i poh wili, o ruuk' taqe q'iij wili, k'ahchi' rukuxik wach, o k'ahchi' ritz'ahpik wach i haab' wili reh 365 días. Je' aj re', suq kik'uxliis taq aweh tuut haaw, jarub' k'ahchi'kooj taq awilom chipaam i k'ul q'ahsb'iral Facebook reh Comunidad Lingüística Poqomchi', como Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Chaq'or taq cho awiib', chatz'ihb'aaj taq cho loq pan comentarios reh chi neeqil je wach eh neeqayeew taq je rusuqkiil ak'ux, aha' k'ahchi'kooj taq awilom, o k'ahchi'kooj taq ab'iram chi ruwach i loq'laj q'iij wili. Suq kik'uxliis taq aweh tuut haaw, chab'an taq compartir i link, i enlace. Muy buenos días, saludos cordiales a cada uno de quienes nos están visualizando en este hermoso día. Nos encontramos acá en la aldea Pajuil, Chicamán, Quiché, dando inicio a la celebración del Wayeb' en el territorio Poqomchi'. Les damos la cordial bienvenida de quienes nos están visualizando en esta hermosa mañana. Asimismo, les pedimos que compartan el link o el enlace de esta transmisión para que más personas se sumen a ello, a visualizar esta actividad o este evento cultural del pueblo maya Poqomchi'. Je' aj re' tuut haaw, suq kik'uxliis taq aweh jarub' k'ahchi'kooj taq awilom chi ruwach i loq'laj wahq'eq wili. Ayu' wilkooj pan ab'ixb'al Pajwil reh rutinamiit Chikaman pan rusehtiq'ul K'ichee' pan runimq'ijiik wach i loq'laj Wayeb'. Suq kik'uxliis taq aweh, re' nqapahqaaj aweh taq chi reh chi nee taq napuhkaaj rub'iral i nimq'iij wili nib'anjinik pan rusehtiq'ul Poqomchi'. Pan atz'ihb'aaj taq chaloq reh chi neenqilow taq wach taq ab'iis akapeew, o jeno'q acomentario taq, kik'uxliis taq aweh. Saludos cordiales a quienes nos están visualizando en esta hermosa mañana en la celebración del Wayeb' en el territorio Pueblo Maya Poqomchi', que se está llevando a cabo en la aldea Pajuil, Chicamán, del departamento de Quiché. Les damos la cordial bienvenida. Saludos a quienes nos están visualizando. Asimismo, les pedimos que compartan el link o el enlace para que más personas se sumen a la visualización de esta actividad, de este evento cultural del pueblo maya Poqomchi'. Les mandamos un cordial saludo por parte de la Comunidad Lingüística Poqomchi' de la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Beta, ¿quieres apagar? Sí. K'aleen taq qas qachaaq', suqkiil k'uxliis taq aweh chawunchelaal, jarub' k'ahchi' awilom taq i loq'laj nimq'iij wili, re' ritihk'iik i loq'laj Wayeeb' pa riseht yuq'ul Poqomchi'. Suqkiil k'uxliis taq aweh chawunchelaal, jarub' taq k'ahchi' koj awilom. Je' wo' nqapahqaaj taq aweh chi chapuhkaaj taq i link on enlace reh chi k'ih taqe qas qachaaq' ne ki'okik pa riman chi riljiik. Nquy'eej wo' chi re' wo' taq hat ne taq koj atz'ihb'aaj taq chaloq, aha' k'ahchi' koj taq awilom, aha' tinamit, aha' seht yuq'ul, reh chi ne taq nqayeew je risuqkiil ak'ux, risuqkiil awaanma. Aj re' suqkiil k'uxliis taq aweh chawunchelaal, nqayeew taq risuqkiil ak'ux pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab' Chi' reh Paxiil, la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala, ha' taqe wilkeeb' pa riman. Nqayeew taq risuqkiil ak'ux chawunchelaal, jarub' k'ahchi' koj taq awilom pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab' Chi' reh Paxiil. Suqkiil k'uxliis taq aweh taq nichaaq'. Nquy'eej chi ne wo' taq napuhkaaj i link on enlace reh i nimq'iij wili. Suqkiil k'uxliis taq chaweh chawunchelaal, jarub' k'ahchi' koj taq awilom chi riwach i loq'laj q'iij wili, chi riwach i loq' wahq'eq. Yu'naak wilkooj chi riwach i peet q'iij reh i poh Wayeeb'. Wayeeb', rikuxiik wach i haab', 365 días reh i ajlanb'al q'iij Haab'. Yu'naak toq'ik i loq'laj mayijinik rikuxesb'al wach i haab'. Yu'naak wilkooj chi wach i 9 No'j. Chi raaj q'orom i wili, on je' chi jariik raaj riq'orom i Wayeeb', naq'orom taq on nakapaj taq. Re' Wayeeb' jenaj poh wilik reh hoob' q'iij chipaam i ajlanb'al q'iij Mayab'. Re' taqe q'iij wili nkamanik reh chi re' hoj k'achareel ne nqasaqb'isaj qawach, ruq'ijil rupahqaljiik kuyb'al qamahk, ruq'ijil i kuyujiik qiib' reh chi ma' ta nqaq'ehtaj taqe qas qachaaq'. Re' Wayeeb' jenaj q'iij, jenaj poh nkojarik reh chi re' taqe i qas qachaaq' on re' hoj ne nqapahqaaj kuyb'al qamahk chi qawach. Re' wili i riyeew rub'eeh re' chik i ak' haab' na ritohq'iik kutoq chi qawach. Yu'naak wilkooj chi wach i loq'laj Wayeeb'. Nquy'eej chi k'ahchi' oq taq awilom, k'ahchi' oq taq apuhkaam i link on enlace reh chi riman taqe qas qachaaq' ne ki'okik pa riman chi riljiik i mayijinik k'ahchi' rib'anjiik chi ruwach i loq'laj q'iij yu'naak. Suqkiil k'uxliis taq aweh chawunchelaal, jarub' k'ahchi' koj taq awilom chi ruwach i loq' wahq'eq wili pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab' Chi' reh Paxiil, Comunidad Lingüística Poqomchi' reh i Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Nqayeew taq suqkiil ak'ux chawunchelaal. Je' wo' nqapahqaaj taq riman ato'b'il aweh chi chab'an taq compartir on chapuhkaaj taq i link reh i ik'sb'al b'iral wili reh chi k'ih taqe qas qachaaq' ne ki'okik pa riman chi riljiik, reh chi ne nkilow, ne wo' nkiyeew chaloq kib'iis kikapeew. Je' k'ahchi' nuq'orom, je' on xab'iraj wo' taq on ab'iram taq chi jariik rub'anam i Wayeeb'. Re' Wayeeb' re' rukuxiik wach i poh reh i ajlanb'al q'iij Mayab' Haab', on je' rikab' nqaq'or pan kaxlan q'orik, el último mes del calendario maya Haab' o calendario solar en la región o pan qaseht yuq'ul Poqomchi'. Re' poh wili wilik reh hoob' q'iij, i raaj riq'orom rukuxesb'al wach i haab', je' rikab' k'ahchi' nuq'orom junk'aam, re' wili na riye'em chi q'ab' johtoq qeh okik reh i ak' haab' nchalik johtoq chi qawach. Je' chi raaj riq'orom i Wayeeb', re' Wayeeb' pan qawii' i wach raaj riq'orom jenaj jumehq'iil reh chi ne qojokik chi kapeb'enik chi riij taqe qab'anooj, wi holohik on ma' holohik qab'an, ruq'ijil pahqanik kuyb'al qamahk keh taqe qachaaq', ruq'ijil wo' hoq reh chi re' hoj nqak'am qiib' pan suqkiilal kuuk' taqe i qas qachaaq'. Je' raj q'orom Wayeeb'. Chi ruwach taqe q'iij wili, bueno, reh wach i ye'aab' je' uyuq'ul ha' kireb'jik wii', je' rikab' pan qasehtiq'uun Poqomchi', yu'naak ntohq'ik eh nkuxik ponoq sábado, je' reh chi domingo nk'uljik i ak' haab'. Re' q'iij wili, je' rikab' nq'orik pan kaxlan q'orik, reh chi re' hoj naqak'ram qiib', naqak'axam qiib' chi saqoq qawach reh ruk'ulariik i loq'laj ak' haab'. Re' q'iij taqe wili kikojarik reh chi re' taqe qas qachaaq' saqoq qawach, kiwach chi qunchelaal. Je' wo' hoq q'iij reh rutz'irjiik riij oon rukapjiik riij taqe holohik laj kamanik narutohq'iik oon naqab'utuj johtoq chi qawach, johtoq chi ruwach i ak' haab' narutohq'iik. Je' wo', nqaaj ye'em taq b'iral aweh, jarub' k'ahchi' koj taq awilom, nik' wach wilik taqe tusb'al wach i kamanik reh runimjiik i loq'laj Wayeeb'. Nqaaj ye'em b'iral taq aweh, jarub' k'ahchi' koj taq awilom. Re' qawayeeb' xtohq'ik yu'naak ayu' wilkooj Pajwil, Esquipulas Pajwil, Chicamán, Quiché. Jenaj q'ut qatoq'aab' reh ayu', re' jarub' taq aweh i k'ahchi' koj awilom, ne rub'an chi ne taqe natz'ihb'aaj oon ne taqe namol i b'iral wili. Iqal naqawih'ik ar Tamahun, ar wach Calvario, manlik 9 k'aam reh rusaq'iik, a las 9 de la mañana. Narutohq'iik i mayijinik ar wach Calvario, ar Tamahun. Kab'iij naqawih'ik ar Tactic oon Chib'aatz', ar Chi Ixiim, ar narub'anjiik i mayijinik, xtil manlik 5 k'aam reh rusaq'iik. Ar naqawih'ik taq eh wi eh hoj chi ne taq tiwih'ik paruman, ne taq tiponik, ma' qe'? Viernes o viernes naqawih'ik ar Chi Ehtz' Las Cuevas o ar Munchu o Santa Cruz Verapaz, manlik kab'laj k'aam reh rokik i q'iij. A las 14 horas narutohq'iik i loq'laj mayijinik ar Chi Ehtz'. Tiquy'eej taq reh chi ne taq inakoj paruman oon ne taq tiwih'ik chi qaxilak. Sábado naqawih'ik ar pan tinamit Purulha', ar Pan Ok'al Yuuq' oon Cerro La Cruz. Re' mayijinik naruk'uhtiik oon narutohq'iik manlik 6 k'aam reh rusaq'iik, a las 6 de la mañana. Ruk'ulariik i ak' haab' ar narub'anjiik Chi' Cho oon Kaqkoj, San Cristóbal Verapaz, ar wach Calvario, manlik kab'laj k'aam reh rokik i q'iij. Saludos cordiales por parte de la Comunidad Lingüística Poqomchi' de la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Les compartimos el cronograma de la actividad de la celebración del Wayeb' en la región sociolingüística Poqomchi'. Hoy estamos acá en Esquipulas Pajuil, del municipio de Chicamán, del departamento de Quiché. El día de mañana se estará llevando a cabo la actividad o la celebración en el municipio de Tamahú, Alta Verapaz, enfrente del Calvario, a las 9 horas. El día jueves se estará llevando a cabo enfrente del templo de Chi Ixim, en el municipio de Tactic, Alta Verapaz, a las 5 horas de la mañana. Y el día viernes, en el municipio de Santa Cruz Verapaz, en Las Cuevas, el Perchitul, a las 14 horas. Y el día sábado, en el municipio de Purulhá, por el Cerro La Cruz, a las 6 horas de la mañana. Y para recibir el año nuevo, el día domingo, en el municipio de San Cristóbal Verapaz, Alta Verapaz, enfrente del Calvario, a las 14 horas. Están todos cordialmente invitados a asistir o participar en la celebración del Wayeb' en la región del pueblo Poqomchi'. Saludos cordiales a todos quienes nos están visualizando. Asimismo, les pedimos que compartan el link o el enlace para que más personas se sumen en la visualización de esta actividad que se está llevando a cabo el día de hoy. Saludos cordiales, repórtense. Wayeb', ¿qué es el Wayeb' en la cultura maya Poqomchi'? El Wayeb', pues, es un tiempo sagrado del calendario Haab' o calendario solar, la ceremonia sagrada de 5 días más importante en el calendario Haab' y en toda la vida del ser humano. Wayeb' es un periodo de 5 días que marca el final del calendario maya y el inicio del año nuevo maya. Es un tiempo sagrado de reflexión, purificación y preparación, en este caso, para recibir el año nuevo o el nuevo ciclo que da inicio. Es un tiempo de transición para guardarnos o purificarnos y recibir el año nuevo. Como había comentado en el idioma Poqomchi', pues, Wayeb' es el último mes del calendario Haab', que consta de 5 días. Pues, en el calendario o en el mes Haab, las personas aprovechan para reflexionar sobre lo que pasó durante el año, para que no se vuelva a repetir en el año nuevo que inicia. También se planifican los nuevos proyectos para el año entrante. Chawunchelal taq tuut, jaaw, hat taq ayu', aj Esquipulas Pajuil, aj B'eleju', nqatioxem awih'ik taq. Je' wo' hat taq k'amol qab'eeh, guías espirituales, xichalik ar pan tinamit Tamahun, ma' Mawilio ar chalik Tamahun, tu' Miriam, Tactic, Jorge Waldo, aj B'eleju', Tata Esteban, aj Santa Cruz. Intioxem aweh taq, qatu' Porfiria, aj San Cristóbal, wilik ayu' rehtalil tinamit aj Poqomchi' chi'nchel was taq nichaaq'. Ayu' aj xkuxik, wila' q'iij riik jeno' apahqaal taq, ewu'an naq chi napahqaal taq ku wilkeeb' ayu' taqe k'amol qab'eeh, maj wilik pech noq haaw ri'an qaq'aaq'. Ru'um aj re', maak chawil taq kokom qaq'aaq', ja' chi ta rajwaam chi naqojiik, maj entonces re' qajaaw, maj ruuk' qak'ux, ruuk' qaanima xojchalik ayu' wilkooj pa rib'ihnaal Academia de Lenguas Mayas. Nqatioxem wo' keh taqe qas qachaaq' quch aj komonil taqe ayu', maj chi'kooj kuhch'ilem. Je' re' niq'or aweh taq chawunchelal taq, re' taqe xojchalik ar chinaah ti yuuq' k'ixkaab', aj Tamahun, aj Tactic, aj Santa Cruz, q'iij qakib'leej junk'aam oq taq a convento Nuqlu' Jaaw, qa' si noq qahaa' tiqlik, maj keh taqe maj kunaj tu' kichalik, maj je' re' nqapahqaaj ato'b'il taq, si noq qaye'aab' k'ulik loq reh, je' re' tiqlik wach, ma' hab' ti nooj re' naqojiik chinaah San Cristóbal, Tamahun, qa' si noq qahaa', qawa' qahaa'. Je' wo' chik waaj unq'ahsam reh qatesorero ritioxjiik, re' k'amol qab'eeh ri guía espiritual, re' k'amol qab'eeh ayu', qajaaw Esteban, nqatioxej wo' aweh, nq'ahsaj chik junk'aam aweh, jaaw ma' Juan, hat xatk'amik qab'eeh reh qamayijinik wili, je' wo' chik iqal qoj awihch'irej taq Tamahun iqal pa' naal, xojchalik ar pan tinamit. Hat taq aj k'amol b'eeh reh k'atooj, nqatioxej taq aweh, xeh taq aqomehq'iil, hat taq tiquy'eej wach Tamahun, a las 9, wilkooj ar, tiponoq taq, tiquy'eej taq, tu' Porfiria, tu' Porfiria, ma' Esteban, ma' Lemos, nchel taq rixtikil, nchel hat taq aq'unchelaal, nqatioxej taq aweh xa hak'ul taq, nqatioxej wo' reh qajaaw, re' naru' qaq'or, nqapahqaaj wo' reh qaq'aaq', chi re' qajunta directiva, tuqlojoq qaanma, tuqlojoq qak'ux, qa'n ta naqolonkil chaq wach kiib', naqa'nam ta naq reh kijem haab', je' ta najtir naqak'oloq qaq'ahsaj qak'amaj aweh taq. Je' wo' re' taq qaq'aab' pan peet, qaq'or pan potik xa je' chik i q'oor. Maj lik wo' pech pues, lik wo' ti' qak'ux, lik wo' nqak'am rib'ehel, lik wo' tah. Je' re' on u naqak'amam rib'ehel, ru'um re' qakoj i aj kaab' chi riij, reh chi naqajir ransil, naq'orom, naqaporoni wo' chipam taqe qak'axkilal, chipam taqe qab'anooj qaq'orooj, qatijej taq qiib', xqalow qaq'aaq' je' re'. Naqatapam porque ma' rik'ul ta chi nloq'otik cho maj chi nooj chi nim i pa'jal reh qak'axkilal. Pues wilik qalow pan qawiriik, re' hin tuqlukeem taqe tinamit pan paat na nataq'ik ru'eem maj kehtal wach cho chi naqaponi, naqachalik wach taq yuuq' taq ixkaab'. Ma' nqakanaa' taq wili maj wili reh qamaam qati't, ma' ne'el qal intahchik. Qab' taq pan qapaat, ma' kurman ta k'ulik qeh q'iij, taq wo' taq yuuq', qatik taq qab'ehel, awach arikamik aweh taq chi'nchel q'iij, o xa junpoo', xa junwinaq q'iij, qamol taq qiib' pan qab'ixb'aal, ma' qakanaa' qiib', ma' xa re' ta pan kiparam naqa'nam, re' chak'am taq awiib', nchol taq aweh, nakaat taq wuy'eem ar i Tamahun iqal, ma' kanaa' taq awiib' tuut, ma' kanaa' taq awiib' haaw, a las 7 elik. Dios aweh chiwach raaj, urupahq taqe guías espirituales reh chi je' re' nqayeew junk'aam jumehq'iil wili. Jaaw Esteban. Injale'ej aweh taq tuut ha' taq ayu', jale' aweh taq. Hin ma' Tewan, kink'ulik wo' kamanoom chi xa qas qachaaq' jale' aweh taq. Ru'um wo' na ti', ru'um wo' na k'axik, ru'um na yab'laal ayu', kab' xiq'or i jaaw ma' Juan. K'ih aweh taq wilik wo' ti', wilik wo' k'axik pan k'ijolal taq, pan kik'eel taq. O wilik taq niq pastilla, pa jariik nqayik koq. Ma' nch'ik ta wo'. Qapahqaaj taq qano'ooj wach keh taq k'amal ab'eeh chi naqarik q'omol wii', chi naqarik wilik pech wih'ik je' kimik ayu' chi mas ta ruwii'. Xik'uhtaaj i qaq'aaq', kab' nkiq'or qamaam qeh xitoq'aa' xahb'ik, toq'aa' xahb'ik qaq'aaq', re' yohb'al k'isinoq wilik ti' wilik k'axik. Re' tiij was taq nichaaq', rikab' xiq'or i q'orik wach yoq', q'ojik wach k'ixkaab', chi'nchel q'iij o chi xamaana. Qa'n taq qato'b'il, qa'n taq qatiij. Taqe k'ijolaq yu'na loq' je moto, xk'uru'x loq' cho paaj, xb'an xqab'iraj pan ambulancia, pan hospital chik. Chi qak'ulum chi jariik naqaloq'om, naqakususam, naqa'nam qatiij, naqaqopom rutz'up, xub'an. Ma'xta ti', ma'xta k'axik. Nq'or taq aweh, ma' nk'acharej hin. O, taqe wak'uun wixq'uun wilik kicarro, wilik kimoto, wilik wo' kiwaakax. Pero chi jariik i peet qak'uhtaaj. Tiij taq wach, yoq' taq wach chikab', qapahqaaj qamees pan qab'eeh, qakususaj ach'iich', ma'xta ti', ma'xta k'axik, qaket taq ach'iich', xqa'n taq qawa'. Je' re', qatijej taq qiib' was taq nichaaq', porque wilik pe wach nqachop xa chi je' na chi pa' jariik chi qeh xa je' rikab' i suq taaj wilik pan tienda, loq'aj jeno' recibo, loq'aj taaj kok reh xub'an. Ch'ihch'. Noq tik, noq mu'uun, noq pa' jariik k'axlik, ma' je' ta re' rihoq'aal. Ru'um aj re' re're' xiq'or ayu' qeh i q'aaq' chi rehtalil noq wilik yab'laal, wilik ti', wilik k'axik. Qa'n wo' qatiij, qa'n wo' qiij, qa'n wo' pahqaal reh yuuq' k'ixkaab' reh xnelteej qab'eeh. Jenaj chik, naxtohq'ik i loq' laj qamayiij, xatriq'o'reej taq i loq' laj q'aaq', kim taq, kim taq, kim taq, nchel. Wilik pech noq re' hoj ahlik qooq, ahlik qak'ux, ahlik qamna. Ma' chi re' wili wilik pech noq nqayeew rumahk' are', wach k'axik keh re're'. Pa' wach nakikansam. Je' re' q'orarik, ma' je' ta re' was taq, ma' je' ta re'. Ayu' ma' haj wach ta xqapahqaaj rikimiik, ma' haj wach ta xqaq'or kimuqla' pa' q'al, kimuqla' pa' junk'aam, ma' qojkita. Ma' chi ma' re' ta re' qakamaj, hoj aj pahqanel kowiil, hoj aj pahqanel ángeles, hoj mesel pan b'eeh, hoj mesel pan loq' laj k'acharik wilik, re're' qakamaj, hoj aj wilkooj. Re're' ajij, k'am taq cuenta. Noq wilik kiyuq'unik, so' ta racademia, haj wach jeno'q molaab', kiyuq'ej, kim taq, tichaloq taq re' wili, qojrito'b'eej, qojritz'it, npurnik ti', npurnik k'axik was qanaah. Re' taq was nichaaq', pan b'ihnaal i jarub' taqe wich'iil aj kat, njale'ej taq aweh, wilkiin taq awuuk', re' loq' laj qawayeeb' looq' ntohq'ik peet q'iij, qojkih peet jale'nik reh loq' laj yuuq' k'ixkaab'. Re' wili wilkooj je ayu', peet qooq, peet loq' laj qak'uliik, re' loq' laj ritohq'ik, jenaj chik loq' laj k'acharik, juntiq chik loq' laj k'acharik. Rikab' nqaq'or reh qawayeeb' jalb'al. Xawonik taq taqe chee' k'ahaam kijal chik kixaq, ma' je'? O ma'xta? Kijal kixaq, re're' qawayeeb'. Jahlik xaq chee' chaj riq'or. Qatoq'aa' b'ixik. Chi re' naq re' naqatoq'aa' ntik wach yuuq' k'ixkaab', tik winaq, tik ab'iix. Lik q'ohb'al, lik k'uum, chi jariik natik taqe. Re're', re're' ruwii'. I yu'na q'orik i Kahoq, ma' je'? Q'orik i loq' laj nawal Kahoq, chi nkiq'or i qamaam qati't. Raxhaa'. Koj pan raxhaa'. Ar q'orom ma' na ta najtik'ik roq i siq'il. Ma' na ta najtik'ik roq i siq'il. Re' rimankilal, was taq nichaaq', njale'ej taq aweh. Jarub' xatk'ulik taq, jarub' xatchalik taq. Naq chi'nchel taqe aj Pajb'el wilkeeb' ayu', chi'nchel taqe aj San Sebastián, aj Capilla Chiquita, aj San Pedro, aj San Antonio, aj rib'ihnaal, aj Saqjaa', taqe aj Panqul, aj Pa'ooj, aj naq ayu' Santa Gertrudis. Pero ma' nqa'n ta ru'um chi najt wilkeeb', wilik pech pan qaq'ab'. Maja' nqak'acharej ta chi manlik i loq' laj qamayiij wili. Je' re' was taq nichaaq', suqkiil k'uxlis taq aweh, qama' Ricardo, tiyoox aweh xatij roq i wili, rajlal haab', je' ta naq taqe haab' chalik reh, je' ta wo' naq qeh xanik. Re' qamol qiib' qakowil wo' nqaaj, qansil wo' nqaaj, eh ma' xa ta re're', hoob' lajeeb' nqaaj, nqaaj qahoob', nqaaj qalajeeb', pero ma' xqapahqaaj, ma' xqa'n je' wili, ma' iqal ma' kab'iij chi qahoob' qalajeeb' taq was nichaaq'. Re' pech xaqab'an nib'aa, ay Dios, Wajaaw, ma'xta k'axik nib'an, xa nqaaj. Qaq'orej i yuuq', qaq'orej k'ixkaab', qa'n i junkuy k'a'lkuy chi yuuq' k'ixkaab', iqal kab'iij, niqojruch'it i Qajaaw, niqojlil, niqojrutow chipaam i qak'achariik taq loq' laj was taq nuchaaq', tuutb'ees, ajab'ees wilkaat taq ayu'. Jale' aweh taq, jale' re' qamolaab', re' qamolaab' Poqomchi' reh Academia de Lenguas Mayas, Qajaaw kusinoq aweh taq, chayeew taq ak'ux i qatij wo' kib'eeh qas qachaaq' je' rikab' nkiq'or taqe qamaam qak'een. Suqkiil k'uxliis aweh taq chiwach i peet q'iij reh hilinb'al, chiwach i peet q'iij reh loq' laj tiij, chiwach i peet q'iij reh loq' laj pahqanik. Re' Qajaaw kusinoq taq aweh taq was nchaaq' aj papil, q'iij wilkooj wach awuuk' taq. Qajaaw kusinoq aweh taq xa re' wili kiib' ixib' niq'orb'al.